Dai, cjacare, tache, dai, tache. Eco, cui sêstu tu? Giorgio Milocco. Ce fâstu? Tantis robis, disìn principalmentri il regjist. Osti, di ce? Fiction, documentaris, videos istituzionâi. Robe gruesse. Robe gruesse, no? Ma tu fâs films, sì, films, chi a... Sì, sôl. O ai fat films ancje. Eh? Ancje cun Giorgio, ancje il Giorgio Monte, tra l'altri. Propit? Sì, sì. Ce robe ise? Ce film isal? Al è un film che al tabaie di... Sta fer un moment, se no o coli, dai. Come, sâstu, al è lunc di spiegâ, come... In dôs... Capît. peraulis, sì, però... Ma dimi un titul di un to film. La muart cui çucui. La muart cui çucui? Sì, e un altri. No. Pleasure Doll, inglês. Pleasure Doll. La muart cui çucui? No le ai mai cjalade tai pîts, la muart, ma no mi jeri mai visât che e veve i çucui. Cualchi volte a 'nd à, in Friûl a 'nd à. Ah, capît. Fermaitlu! Fermaitlu! Mi soi a pene... Al è il nestri dal puart! E mi racomandi! La zenoglade da Chiastra! La sgranale surtogla! E cemût mai ti sêstu metût in zûc li a fâ il mone che... Esat, par provâ ancje ogni tant a fâ il mone, no? Sì, al è dificil fâ il mone. Al è plui dificil fâ il mone che fâ il seri. Dai, esat. Scusait, ma ti... Domande, domande, domande. Mighe tant biel però, insome, pal cinema chist e ancje altri. Oh, eco, parcè che arte è sofferenza, eh? Esat. Oh, alore dât il sanc pal lavôr. No mo, ise vere, Voli? Alore mi da reson, parcè che ogni volte che o domandi alc mi da reson. E sâstu. Ma a cui si daie la reson di solit? Alore, ai stupits. O ai reson jo, Voli. Mi da dal stupit a mi. E jo no zuii plui cun te. Tu sês deficient. Il fat di lavorâ, fâ un lavôr comic al da plui pussibilitât a la lenghe. Chi nô o sin in siet, vot atôrs e nissun di nô al tabaie l'istès furlan. Ducj nô si sin miscliçâts e la sitcom e fâs in maniere che la lenghe e sedi vive e e sedi comiche. Il furlan solitamentri si va intor ce mâl che o stin, ce ben che o stin, ce mâl che o stin. Invezit chi o vin cirût di ridi. Il me personaç soredut al jere un di chei veloçs, dut simpri di corse, rabiât, ma no seriamentri. E il lengaç al jere diviers, o vin inventât un grum di peraulis, o vin cirût di divertîsi e sperìn che la int si sedi divertide. Ce aial non lui? Primo, parcè? Epûr mi samee di vêlu za viodût. Isal par câs il nevôt di Gusto, chel che al sta a Cjasis Zalis? No cognòs nissun a Cjasis Zalis jo. Epûr mi samee di vêlu za viodût. Ma lu ai viodût in television, chê altre dì? A dî la veretât, al è un grum che no voi par television. Alore lui al dîs che lui al lave in television. Ben, cualchi volte. Eco, al cjantave, eh? Veramentri jo o jeri un pugjil. Pugjil? Pardabon, no 'nd ai mai cognossût un, eh? Ma jerial famôs? Ben, intune cierte maniere. Ven a stâi? Jo o soi Primo, il prin pugjil che al à simpri scombatût no par dâ pachis, ma par no cjapâlis. Pardabon? Ma viôt tu ce tipo. E cemût fasevial, eh? Al è gno pari, mi à costret a fâ il pugjil. A mi la boxe no mi plaseve. Alore mi soi inventât un gnûf mût di scombati. E alore la int e vignive a cirîmi. Lis televisions mi orevin. E plui di une volte o soi vignût fûr dal ring cu la muse nete. Pardabon? Ma cemût fasevial? Dai, prove, dami un poc, ca. Jo? Ma che al stedi atent, siôr, che chi a son mans di lavoradôr, no par dî, sâstu, eh? Elio! O voi, eh? Dai, ca, ca, ca. Dai, ca. Sence pôre, vai. Dai, dai, dai. Upari chani tu.